¿Taak a kanik maaya? ¿Quieres aprender maya? Ko'ox kaanbal. Vamos a aprender. ¿Ba'ax ka beetik? ¿Qué haces? ¿Ba'ax ka beetik? ¿Qué haces? ¿Tu'ux ka bin? ¿Tu'ux ka bin? ¿Dónde vas? ¿Tu'ux ka bin? ¿Dónde vas? Ki'imak in wóol, ki'imak in wóol. Estoy contento, entusiasmado. Tin paktikech, tin paktikech, te estoy mirando. Tin paktikech, te estoy mirando. Jach ma'alob k'iin, jach ma'alob k'iin, excelente día. Tin bin xook, voy a estudiar. Tin bin xook, voy a estudiar. Tin bin báaxal, tin bin báaxal, voy a jugar. Tin bin báaxal, voy a jugar. Tin tsikbal, estoy platicando. Táan a kanik maaya, estás aprendiendo el maya. Jujump'íitil, poco a poco, jujump'íitil. Kin túuxtik teech jump'éel ki'imak óolal, te mando un saludo. Sáansamal kan maaya, a diario aprende maya. In wich, mi ojo, in ni', mi nariz, in chi', mi boca, yéetel in koj, mi diente. Ka'alikil ta kanik maaya, estás aprendiendo maya. Ko'ox túun, vámonos. Ko'ox báaxal, vamos a jugar. Ma'alob k'iin, buenos días. Ma'alob k'iin, buenos días. Akikakba'e'. Hasta pronto. Kanáant a báaj, cuídate. Kanáant a báaj, cuídate. Kanáant a paalalo'ob, cuida tus hijos. Kanáant a paalalo'ob, paalalo'ob son hijos. Paal es uno. Cuando escuches lo'ob, lo'ob, paalalo'ob son muchos, es plural. Peek'o'ob, perros. Peek'o'ob, perros. Miiso'ob, gatos. Wíiniko'ob, personas. Wíinik, solo es persona. Ki'imak óol, ki'imak óol, alegría. Sáansamal k'a'ana'an ki'imak a wóol, a diario debe estar contento. Bix tene', tene' jach máan ki'imak in wóol, como yo estoy muy contento. Kin túuxtik te'ex le ki'imak óolal, tuláak' k'iin ta wéetele'ex, kexi' wa ta kanaj maaya, espero que hayas aprendido maya.